Kayembe Setemba, Ira, Papi Salumu, Willy Elonga, le coordonnateur, Epa Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eric Wayeno. Docteur Nelson Kalamba. Bimba, Kayembe Setemba, Ira, Papi Salumu, Willy Elonga, le coordonnateur, Epa Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eric Wayeno. Docteur Nelson Kalamba. Bimba, Kayembe Setemba, Ira, Papi Salumu, Willy Elonga, le coordonnateur, Epa Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eric Wayeno. Ira, Papi Salumu, Willy Elonga, le coordonnateur, Epa Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eric Wayeno. Docteur Nelson Kalamba. Nkuluntu mu ngutuka ya Kongo, lenda tata Nzakundomba Ernesto, lenda kutukamba nkumbu aku, una mpovele wina. Ntondele mu ntangu yayi lupene, nzamokela yama. Nkumbu ame ina yasonamena muna nkanda mia luyalu, Cordeiro Ernesto Nzakundomba. I mwana wa tata Mwehomo Alberto, ye mama Susana Luleko. I nkwa, i mu ngutukila yavo i nkwa Makela. Vena vete, kuna Makela kuyawutukila, unu kia kubokelwa Sambizanga. Kansi muna ntangu toko tukwete vena ndimba, vavete vabokelelwa, muvoka mukwenda kuna Kimbela. Kuna Kimbwela. Kizeye ko vena diaka diambu kivela. Nki i luvila lwaku? Mono i Kundamananga, wakundamene mpemba ye mpata. Muntu i Nananga, wanangamene Kongo ye lwezi. Nkola wa siama. Ye kuna nima diaka tuzolele zaya, ki i tuku yevo ki nginu zabaka mu soneka wa nkanda. E tuku ye luzolo lwabaka muna soneka nkanda, luna mu nkenda ye nsongo yamona, imonanga yo wau, mu mpangi zeto, ndonga mwa mu Afrika, ndonga mwa mu Angola, utukidi mu Angola, sasukidi mu Angola, longokele mu Angola, mu sala kena. Kavova ndinga tini kiau kina kautukila ko. Katanganga nkutu nkanda nata miasonamena muna ndinga ya tini kina kautukila ko. Ye kavavanga nzila ina tulenda vangulula, mpasi vo eza ndinga zeto kazivili ko. E diadi ekento, ezazi nsongo, iza ndata muna sia vo mono fwete soneka mu Kikongo. Ye dina muna tini kiame kia lusunzu lwa nkanda vo, mu sia vo yakudika bikiuma, kwa yena tanganga kaka e Bibila, atanga diaka muna ndinga eto ya Kikongo. Muna tini, muna lusunzu lwa nkanda ama dina muna. Evo wau nkanda isoneke mono, imususumuna kaka ngindu, kwa ena asadila kaka tanga Bibila. Kadi kavena nkanda kaka diaka katanga muna Kikongo ko. Savo, e diadi ekento, i diandata muna soneka. I dita kundata, nana ngina ye mpasi za meso, mu kwenda vavi, soneka diaka tini ya nkaka ya nkanda, ye vena ilakilwa, Nzambi kutila kutanga ifwene, ya sisa salu kiloke. Ye tuzolele zaya diaka, mu mvula kwa, ngonde kwa, ubeki ya mulenda umanise nkanda isoneka wo. Ntangu kwa venge? Muna kuma kiasia vo salu kina yakele kiau, yovo ikalanga kiau, kata penenge ntangu yingi ko. Ludi mvula tatu yavanga, mu kwenda kutiki, ya ukulu ye kanga yo vena, ye vava si kiakele vo ngizi lenda toma vwanda. Mu ntangu zigela, kanseri ya yeno, kiakelenge beni ye muvuma wa wingi, kidi kanga wa kwingi ko, wasi abaka ntangu mu soneka wa kwingi, konda kanga nesi makulia kele mau, kanga nesi wizi mu kitula se nkanda. Ntangu ngizi wasunzula, kiakala kia 12, muna ngonde ya 12, muna mvu wa 2006. Ntangu tumwene vo nkanda wau, uvaikidi se nkanda. Kansi wamane vanga makibeni, uvwidi, muna vanga wo, kina kiakele vo kia, nakwani baba. Muna dezembro kibeni ya 2006, uvwidi, uvaikidi se nkanda. Umonekene se kati ke nkanda, entamu umanisi. Kwa muna kisunzula yazenga bitini bia mambu vava, muna kuma kiasia vo, alenda monanga, muna lenda sunzula, bitini bia mambu bitadidi moyo ama. Muna toma songa tini tini, ndambu ndambu, mpila yayi, ke musungula ko. Muna kuma kiasia vo eto tuvwidi umbangu, muna vavata meto. Enti, wau ne vava, nsanda. Tini kimosi kia kimfumu kia Nkongo, nsanda. Konso kanda divwidi nsanda au. Konso luvila luvwidi ntoto au, yeye na ye nsanda au. Wavena nsanda bonso lumwene vava. Muna vata vo mubwidi diambu. Konso una dikadila, na dina vwandilwe bena, difwete taluziolwa, ye singikwa, katula mena mambi, simbe mambote, mena mafwete lunda e vata diakala kiambote. Entamu, twasile kiaki dimbu kuma kadi ki, yeto. Wewe wenda vangidi kwaku, wenda zeti kwaku mwaukulu. Ebe nsanda, imbuta. Ena, ikuma kiaki muna kanda eto, muna kiaki tini. Nzevo, tulenda gwa diambu diankaka, eli dia savo, tuka unu na kontwala takwenda. Ana yatekelo, e tumvulu, wetu lenda simbe lusansu lweto, lulenda kala vo mpasi vo kaluvidi ko. Vena ye mpila zole za nene. E mpila yatete, i yoyo twasasukila yeto, mokenanga ye ana, mokenanga ye atekelo, mokenanga ye tumvulu, ye o nkutu ena vo kaisi makanda meto ko, kansi o matukwenda maubetela, ye kwizananga, tufwete kwavananga esi avo, kavilakana kwa Nzambi ko, kasile mambu muna ndandani. Muna kanda edisi kutulonga mama Nzambi, akala ye fu yau, akala ye makanda mau. Kansi muna kinzambi atumene vovanga vo, e ndiona mwana Nzambi kadi kanda dia Abrahama, kanda dia Yakobo, kanda dia Isai, kuma kadi dine kanda dimona kadi dina dia Nzambi. Avo awa kala kanda, eto mpe tuna makanda meto. Wa dieto, eto, twavovela mo kwa ana eto, kwa ana eto akazi, kwa atekelo eto, azaya e mfunu wa kanda diau. Yayi nzila yatete, mokena, saula, e kinzonzi, ngenda, tungilu, nsopanu, ndilu, mvwatilu, kadilu kia kanda diau. Kadilu kia vata diau. Kadilu kia zunga kiau. Ibosi diaka muna kadilu kia nsi eto. Entamu na mboko nisa pile yayi, e kikulu kividila katu na katu, kidi bona bobo, shalwaka kusoneka. E kia itini kia zole, e kiaki kia toma siama. E kuma kadi, mena mamoke neno malenda vila. Kansi mo masonamanga na yalo muna kake, gwana, o gwana mo. Ye una masona mena ugwanina mo. Ikuma vo zazi nzila zau zizole, nzila za mfunu. Bosi, e kolo nkanda wau utakwenda, nete wau, kwenda kaona kwanda. Kuna nima kusidi diaka e sona kiankaka kio kilenda kala vo, e kolo Nzambi kuno kavundisa ko. Walenda lungisa diaka ngende, vo nsatu za wena azele kutanga, wasungula ko mo, awutuki ya lelo. Dia ludi, muna kuma kiasi avo, e meso, i mwinda nitu. Ikuma kina vo ye muwungi aki, e nkanda zole kanka uvaika ko. E nkanda wa zole, kenda ndambu ndeti kala kuna zulu, kansi una yeto mu tini yayingi. Mu nkanda zole, e titulu tutula, mvwilu ayingi kwa bafioti, yafioti kwa yingi, kondwa kwa aukulu. Muna wowo nkanda, italenda kwenda baki tini ya mambu ina tuwanga, ina tumonanga, ye ina tuvanga eto bena. Muna zingu ya nkanda wowo, muna lukanu lwa wowo nkanda, nzola lisunzula vo, konso muntu, konso tela ina kakala muna zingu kiani, lenda kala lau dia kala ngangu. Monekeno yani nkwa ngangu. Eta, e yoyo mvwilu ani kabaka, kawutukidi yau, kuna kakwiza sadila, lenda vwa malau ma yuma yayingi. Dio, dio, kimvwama kiani. Kansi, una kaka ye kondwa ani. Mpovele muna wowo e nkanda, tata mosi wakala ye makalu, tupangu, makazino, yuma ya mpila mu mpila. Wakala kutu aketo nsambwadi. Muna aketo wa nsambwadi kakala wau, e katomene zolanga, elenda uzigela. Wayenda mu nganga, wayenda mu madokota, wabaka ngindu, walongwa kwa mbuta za akala, mbuta za maketo. Mama eloka, mama kaelokele ko. Lumbu kimosi ngindu zisukidi kwa banga diaka kadi. Wavwanda muna nzo ani ye kenda, wezi lwaka nzenza. Baba kalweke mokena yani. Ana ba wengike wana kwa mengite baba sabo. Kimona diaka kutu upanga. Ya ukulu ikala yako ya bovila kana. Kuma kadi nketo zolanga wawe, wayela. Kikagela, tima kagela. Tima, ndi bo, ye katoleka. Mba ituzaya mambu mengi. Wetu tekaleka, na budi yangu tele baba kekadi, ye katoleka. Alele, baba kio musi ukandi, widi wa. Ndalo kwa mfinda. Kese wa nti, bonga makaya, bonga nyamyazi, masala, baka no lendi tuta. Abu di tuta, wasala kese iwidi, kanga, iwidi bo. Wau, kima musi vulu fue, tungu. Yoyo ilondi lwangelele. Bon. Ninga mena ki, ndipo tungu. Indu di makazino una mau. Yuma yakulu yateka ina muna. Kwenda babi, ya, ngiyo kula kaka. Mo wenge mwana, patra, fuma, no, kuza masha tungu. Yeka tuena kwa losi mtakuna. Nakalwaka tumbu kwa katu. Makalu kuti muteka mungina, e masini mampila mpila muteka mungina, e tumbu kwani ko, wape muna sansile ndio nketo kata mazolanga. Tokanene ngindu. Wayende na ngwa kazi, mpangi a mama, wako na wa se buta mutu, eh? Yako na londinge yume wao. Owele ko. Kuna, e ngwa kazi, ndi kwa, tala mpasi ina za, mutu le buki nzito wako, eh? Wadi amu kata kundoma, kina diawu. Eki, ndipo tumbu. Ah, ngwa kazi. Wakana kutu tota, zolo bo yafwelwa lumingu. Onge ikonde tumbu. Eh? Mwene kale. Wakana kutu bo tota, oza bo muntu uzolo yafwelwa lumingu, eh? Onge ikonde tumbu. Ngwa kazi kia ludi ta bonga zitu wako, ngwa kazi kina tumbu. Ah. Yekani kucheti yeti. E yuma mwa nani kwikila bunge kuna ye tumbu ko. Si wazito mo ye kenda wele, kuna kisadi ande leke. Papa leke ta. Muta guka nketo. Watama janga lakena, ye una kata vagire bambu, nketo, ngeto kaka, ngelo. Kansi wa pazi zama, tumbu ivwilwe e funu. Ekia tumbu, nge londa lele. Ah. Waza tota, mukele kali sose kezi kutsose tumbu. Sabo zungi ye vata. E ankaka tumbu akala yau, kansi mwene tota kezi liza, kani ni wa tumbu ko. Bon, wala udiambo mwene una kenene bonga, kali ndi kondwa tumbu ko. Una kaza ya kenene, kali ndi konda tumbu. Wa iko na babi tumbu. Kuna chuka pata diaku lumene dio muntu kale ye tumbu katu. Wavutuka tate, nkia wayela. Tize dia kupaka. Wakabena pila kaka futi vangila kubuti mbuka mwene vraiment katulende. Dimoshi kaka ndenda vanga, ivutuka kuna vata tukidi, kadi muna kula nzo mu tumbu ngina ya. Muna kusadisa, e tumbu kuza, kuza ya. Wayenda vutu mu malu, kwa musaka bukalu, avana kenda. Ndaba yambula kwani kalu. No, wende kwani mu kalu. Mm-mm. Yeka ngende mu malu. Wayenda, baka tumbu wizili. Udi vange nlongo, muna dumbu kia landa, kali kauke kali baka se pipa. Udi vange nlongo, kuza kumvana kwa mutu, nketo, lokela. Diadi disonga ngabo. E mutu, ule kale vonga. Una ye kondwa zandi. Bon, vene ye wankaka toko dia toma, dia mbote, dia saswa. Muna bateka kelenge kali fute mokene ye atu. Wau zilwaka mutela bonga sopa ka fwete sopa. Muna bate ndumba zina muna ngudi za mpila mu mpila masemani tusa. Kansi wabo kamokena ye atu ko ukalenda soyela nketo, eh? Kamona ko. Zunga mene wili baka nzenga ufwete kubika nzimbu, ngenda ku tini ya nda, ngenda paka ina sodi ina mona nketo fwete kala yani. Waldo muganga kabukwenda kuna sumbi, kuna magaze kazi vutu kingi, wele wana mwana nkento wavwanda. Tala mwana nkento ntima watukidi, amba di nkento wayo. Nkento mapita mwe kalama. Kwenda yuvu di yuvu no. Ndio nkento longo kaizidi mwalo. Kwenda tala mbala musopele mbuta muntu. Metama ina kikumwena ko ndio nkento. Ngai ufwene mwana ndio. Wa uzi supu kwa nuka mbuta muntu. Yalonge, ndio mbuta muntu dasi nzimuke zau. Ndio nzole asadi aye ikafutanga. Edi ya tatu nkazani, tuka ya mvula ya tatu tuka kafwidi. Wana kagwa bo ngai mama pili yo bobanga. Leke. Lenda mona mambu kuna kuwako. Wayeka. Kavaika ngudi mukwiza kenanga. Ngudi ankento. Kiamba te wako kwenda. Wa, kwa kuma kizi munga kasumba kansi. Tima kutu bebe. Wange mama kukwenda nwa. Ah, mwana mo izi sope kwa kuna tala. Ah, enge ifu ndio mwana mbote mbote nwa kuzipa kwa mbuta muntu. Seka fwa kwani ya ndubuka sidi banda kwa bobe ke pili yoyo. Wizi bana mwana, oh, mbana kutu volo yako. Nge kundia. Volo yako. Ya mule mwana mwe kala kiambote. Wenda kutu kwenda. Wayenda. Kwenda muna nzila yelendo, kuna ulu kutikena, ulu kula kana mbuta muntu. Kunde tata. Kima ngana fulani. Ndio mama kabulu pene volo yako. E kuma kama nkama kakambi volo yako. Ndio, wena jikulu mwana mbote mbote kwa boba kiseki fwa kwani. Yana bonge mwana ndio. Kani kumana nleke fwidi. Eh? Ndio nenleke kondo ateteke kala yau, yazaya zinga muna bata. E kondo anzole, kakala ye fukia moke na ye atu. E kondo ane atatu, wafwema, kondo kwa ngindu za zavo, e yandi, una kaba besele ndio na ngudi, kale ndio kumbu besele kumaka yashile ndio na ngudi yandi. Muna tela ina kakele, kale ndio kumvovesela. Kansi wako wakala, kakala ye tona ko, kakala ye ngindu za ndambu lenda zaya. Fulu kiandi ye fulu kiandi kaka ko, wayele ko timu ma, vena kama ntalidi ko. Então, ati kunlonga. Nayenda kunlonga, longa, longa. Kina kalwa kuna nzole vwanda, mwende kuzombo, ta moke nga kufuna moke na zau. Kina kayenda moke na zau, ibo sikalenda mone nkento umfwe, umfweni. Kuna batani yau, iyo nzila kaveve nge kwenda kalenda yoko. Muna kuma kia kondo za lembi moke na dikato kanene nenge ngindu. Ikio iti putu kiani. Mi ya yingile bon exemple, yoko na sonzu sonzu di putu ya mpila mu mpila ina muna atu. Konso muntu ne tezo kia ikiputu. Konso atu ne tezo kia ndenda. Konso atu ne ye fwani nwa kiau kia zingu, kina fete lende kala kiau. Avo Nzambi kutsadisa waituka kuna niona ngiza, meso na matama kala bo ma stabilité ya mbote. Sialenda baba ngangu, wakota ku topografia, wavaika. Vena ye wankaka, wantatu, iwaita vangile ya recherche. Kuu. Kuu. E kuu diambu dimosi aengi kazaya yo sasa. E kuu i tezo, nsilu, ngwizani, lulongeselo, mpasi vo alenda lundanga e mioyo. Muna moko ya kele yau ye gatu, anke kazolele vo e nkanda wabaka nkumbu vo, e kuu i ndundilu a moyo. Vena ye anke kabala vo ve ka ndundilu a moyo ko, e kuu i nkandu za luvuvamu. Mamengi mata kwenda vovelwa muna lenda baka we wa mbote. Anke kande vo e kuu i ntanini a moyo. E kuu i ntanini a moyo. Ye wau kana kilenda baka nzengo ko kia kumbu itula, kansi yakimuvanga recherche, muna baka. Wakizeko kwa eno, veni kutsadisila kwa eno, e kuu ki. Kwa musamu dia kabaka longi kwa eno, ye vena yura vangi dia nani oyo. E contenu, kuli zo basoneka. Veyi bayalilwange kuu, kia ntangu iyalilwange kuu, nani yalange kuu, weyi ikotelwange yani kuu. Donc, mo ma ukulumena muna kati kia nkanda, mpasi vo twalenda vana détails za mbote. Ikuma vo, mapile yayi, mapile yayi, matanwana mau, unavuta savo muna nkanda wa tatu, e mapile yo makala. Kansi matoko mena po bana makala mawamwene vo, yavanga une version de valeur. Yavitisa ku, ibosi, e mundenda zikwiza kunima. Tadi e ku, i diambu dina vo, diaikala ni mwama. Kuma kadi tuka mukanda tete, twakwisa uka muku, donc, relationnement ya mbote, kuma kadi, i kioke kisusonganga vo, kia mpila Kongo, kia mpila mfumu zeto, kia mpila nkaka zeto, alendele lundila nkangu, atungidi mavata manene, makanda mautana, atekele, abundu, muna nsi za ukulu, kansi mavata makalaka mane, mane, e tuku, ku, toma lunde gatu, nwanine moyo, ezana, mama, ime namna yayi. Yeto tutondele kikilu ye fiauka, tuzeye vo muna lumbu ikwiza, e soni ya isitu yatulwakila, ye nkangu wa Kongo. Yau abaka, abaka e tezo kiau kiazingila muna nkangu wa Kongo, tuzeye vo se wayangalala. Inga sawi lwalu.